Shighe u Lenti ka takpashi ken asiva a eklesia. Lenti ngu a atse a vesen atar. Man atse shon yô, ka mbamsen mba eren taveraa man aeren a dedoo a eren kua iyol kôron tsaha. Ka shighe u zan di ken atô u asema ase, man zungwen sha afereka a ase er hen ishigh ki Aôndo kua anmgbianev asev mba nomso man mba kasev. Lenti ka shighe u mgem ishima sha aeren a bo man eren anza a dedoo. Ka shighe u himen iyongo man yan ikav vea Kristu sha aeren a dedoo. Man aluer se nyôr iyol ken aeren ne yô, mimi je se kpaa, se lu ior mba yan dyako i uma u tsôron kpee je. Aluer se nenge yô, hanma nyom ikyon ka i ov ahur tse, man i hide i hôm ahur he, sha u va nan atam a ikyon a tsembelee. Inyam ki toho kpaa, mba a shighe u won iyol man hiden civir agbende he. Orumace kpaa ngu a shighe u won iyol man hiden wan iyol i hehe. Man shighe la ka una mgbôghom yô, ka i kenger iyol i won i akôv a tse la kpaa ka i yem a kar dedoo ga kera. Ka di vough er shighe u mzungu ne nahan, ka shighe u won akôv a iyolough a tse kera, man wan agbende a iyolough a he. Shighe ne ka shighe u sôron iyol man mlu wase hen ishigh ki Aôndo, man zamber a Na sha mdugh u asorabo ase. Lenti ka shighe u tsweren ayol ase sha mnyohom ma tarev, shi ka shighe u lun a ishin ishima man kôron iyol tsaha taveraa. Shighe u Lenti ka shighe u sendegh sha ityough ki taver ga, kpa ka shighe u ungwan shi eren mkaanem ma Aôndo, u hôron sha anza ase a bo, shi u eren msen man aeren a mimi, ka ityesen man aeren a eklesia hen shighe u Lenti ne. Nahan cii kpaa, mba u mayange mba Kristu vea tese sha iyol er ve lu eren akaa ne ga. Man ieren i mimi hen shighe ne yô, ka u eren akaa ne cii ken myer sha ci u Aôndo u A nengen ken myer la tseegh. Gema nen asema, na nen Loho u Dedoo ne jighjigh. Shin se yô, se mba ungwan je u? Man aluer se mba ungwan u ga yô, ka nyi man i cir se ato? Se mbagenev ka ihembeato, se mbagenev ka idya, mbagenev ka iv man zuatyo, mbagenev yô ka num man ijôzôhôn, kua hua u ibum u eren, man mbagenev di yô ka tsaambudun kua akombo a civir. Akaa ne cii doo u hôron sha a man nyôron nongo vea Aôndo ken Jijingi. Shighe u mzungu ne kpaa ngu ka ayange 40. Hiese zende wou u yemen ken taaikôngo ne, tôô kwaghyan u hôron zumbee kua mbamsen mba eren man ityom i mhôôn, nyôr iyol ken aeren a eklesia, man er zende ne ikyough kyough vea Kristu, sha u kuran atindi ne, tsô u hemba Satan ityav mbin. Aluer u er nahan ga yô, ayange 40 ne aa saa u ishe, man or mer una wa u ihembeker, una ta u inya, una hemba u ityav mbin. Se mba pinen ser, Ter Una rumun yô, A taver se asema, shi A seer se gbon gbon u iyolough man ken jijingi, sha u eren zende u ken taaikôngo u ayange 40 ne a gi Satan ishigh, man iyol kôron tsaha, kua mbamsen, man ityom i mhôôn i eren, sha er se zua a ci ken uma u tsôron shighe u zende wase u shin tar ne ua va kooso yô. Tor u uma Una rumun yô, A na sha mkaanem man, maa vese saan saan ken asema ase. Amen.